आजकल तो लसण चोपवा का ठप्पा ज अलग होई गया है दादा, पूछो ज मती। जैसो तो महंगा भाव को बीज भरो, ने लसण चोपवान जाएगा तो दो हाथ में तो मोजा, नवा नवा, ने इनर अलग नवो, ने मुंडो बांधेगा अलग, वो भी नवो। पूछो ज मती, काले वा लसण चोपवान जाई री, तो मैं पूछी लीधो के कां वो थम लसण चोपवान जाई री के कई वां शॉपिंग करवान जाई री दिवाली की? के थम आई जाओ, थमारे अकल कोनी। हाँ, मैं कतरी जणी चोपावा। हाँ, के बरा हमारे सर्दी खांसी तो कई देगा तो पाछी। मैं तो थाका थी भगवान ज पूरो पाड़े हो। क्या थम भाई जाओ, थम बोल्यो मत करो। अगर थमारे लसण चोपता नी आवे नी, तो थम बोल्यो मत करो फालतू बीच में। मैं हाथ जोड़ी कीधु, थी जाओ, या वाट पड़ी थी जणी के लसण चोपवान जाई री, जाओ। पर हऊ चोपजो, बेचारा के महंगा भाव को बिजवारो है। हाँ। आजकल दादा खार किस्सो अतरो बढ़ियो है नी के जणी को जवाब ज कोनी। अगर कण के लसण चोपवान जाई री ने पूरा घर का जाई रिया, तो वे खार वण मेर, मेर पाड़ोसी को काई करेगा? हो भाई, देखो तारे लाड़ी ने लसण चोपाई ने लई जावे, 4 दिन की डाड़की ने कर लेगा तो कई वई हो। तो कर लेगा तो थाके का पेट में दुखी रयो? हैं? वो वणा की मर्जी, वे लई जावे नी लई जावे, हैं? ती थाको काम करो नी, घर में झाखई ने देखई ने, दूसरा घर में झाखी रया।